Laiza TV re guyu gang di na ra cid de no hain taon sao myu su gi yao yo gun se na gusho. A na chi yo me mu che du no a kho re lodun cam re ngo za lo so jun pho lang no do lum khyo yang sun gyo lo se ngai. A na kho gyo ne lodun cam ma, Alen Bum tho sun jung boda me na ra jung no 500 kho phun lo wa, lodun cao kham gun sin gi khyo yang Ngum La wagaon khyo machi pho ya bun thog mu thoe no ra, lodun Myan gyo vo cam taon mu yin se bye ru byelam 1200 je ngai wa lodun cam re sun gyo lo se ngai. K.I.O. zogam jo go kho COVID-19 nabo ra ma thun tun che jung cam re pig to ru wa lo ngo khe je wa ru mu Alen Bum tho sun jung boda me na ra jung no 500 kho wa nyun nyun yam khyo dam phun lo wa khyo Alen Bum tho sun jung jung o da ru me go ba ra. A na sen 2021-2022 juyi sum sum sen na Alen Bum jung me jung no byelam 2200 je na ru me byelam 1500 je boda me na ru ngai. A na ai me jung no 500 kho yam phun lo wa akhyo re Alen Bum tho sun jung jung o Mo pho mo khon lum ta ra. Ya gaw anhte ndai jawng galoi hpaw na re hkrak ngu na ma anhte ma n lu tsun ga re. Jawngma ni hku na, kanu kawa ni hku na she wa san na, dai ni na hpa du n du gaw n lu tsun ai. Ndai she wa san na nga ai ni hpe gaw anhte gaw wa na ahkang jaw ai re na, hkum pat da ai lam n nga ai ngu galaw ga ai. Dai re majaw gaw ya ngu yang mi gaw kanu kawa ni, jawngma ni myit hkawn ai ni gaw dai hku re na wa mat ai ni re malawng re na. Ya anhte kaw mung hpa mi nga tim mung jawng hpaw ai hpe naw la taw ai jawngma ni ma naw nga ai. Ngu re a na sen juyi sum sum sen na kharu boe lo ne ru re cao kham juyi re khyo yang re kha lam kha gyo ka be ma da boda me li ke to jung no ge ra mi pho ge re mi mud na ru ngai. Nabo ra ma thun pig to cha ru mu alab mo re ba yo no no ra akhyo mo pho mo a na re khyo tso mu ta ra. Ya anhte dai ning na hpaji ladaw gara hku re na ngu gaw ngai ma hprut ngu na n lu tsun ai. Dai hte anhte hpaji dap ni ma hprut ngu na n lu tsun ai. Ndai wa anhte ana masa hta hkan na pat ai lam re majaw gaw kanu kawa ni, mungchying mungsha ni yawng hkra hpe mung chye na tsun mayu ngu re. Anhte n kam hpaw na, n kam sharin na n hpaw ai n re ai. Ya gaw ndai ana masa hta hkan na anhte pat ai re majaw gaw laning mi tup pat yang mung pat wa ra na, hpaw n hpaw na masa hta hkan na yawng hkra hkam kaja mat wa ai shaloi anhte lu hpaw yang lu hpaw mat wa na. Ndai gaw kanu kawa ni yawng hkra hpe ma ngai grai lajin ai ga rai nga ai. Anhte n kam hpaw na n re, ana masa majaw re ai ngu hpe yawng hkra hpe chye na tsun mayu lam tsun mayu law. Alen Bum tho sun jung me Myan gidab khyo yang mang din sugam akhang lai bye mu mang din ayao ma yo boe lo ru mu Myan gidab sugam jo go kho me jung no myo phyo wa ai me jung la do ru ngai akhyo go ba ra. A nao o boda me jung no 1000 je kho na shi ru we. Laiza jo go kho COVID nabo go de ru je su lo ru mu cao kham COVID nabo jun la committee khyo yang Laiza jo go me lockdown cho do ru mu ayo myu lo lon zo shao go khai lo ne ru re mi san kho na akhyo lo byo wun ja sun gyo do ra. COVID-19 nabo go de ru ne khung ngo long na ra mud am dao mang cao kham Ngum La wagaon khyo cao kham wun sin gi khyo yang machi pho ya bun thog mu thoe no mu machi pho ya bid na ra akhyo go ba ra. Cao kham wun sin gi me no bid ra mao weng mu wa machi pho ya zo shid yao we wun sin khyo mao weng khyao yao ngai mu a nao o mud am dao mang cao kham kho me wun sin khyo mao weng mu we dan hai mu zoe sun na ra akhyo go ba ra. Nabo cha ru we machi pho ya bid akhyo ne khung ngo zoe sun na ru ngai yang re nabo cha myu ra byu 525 yao me da dud no akho me naug ga di dam pho lag lo wa byelam 270 yao ngai ra akhyo go ba ra. Ngum La wagaon re lae lo wa October 23 ba ne me bun thog akhang pig to ru mu vo kho me na ra mang byu re alang lang nabo cha ra akhyo cam zoe sun na ra akhyo mud am dao mang cao kham COVID-19 nabo jun la committee khyo kyo lo ru me go ba ra. Myan gidab khyo yang mang din sugam akhang lai san bye ra lo god khe akho go bo ma gyo ra mang byu byelam 1241 yao re yin se bye ra akhyo AAPP sun gyo do ra. A nao o go taon do ra japen byelam 7033 yao me byelam 297 yao wa cam laon do ru we byelam 26 yao wa shi ne amyin cho do hod ra mo ngai ru re go ba ra. So mu yang tao mun yao gin wo cha ne him me mang japen gaog do hod ru wa byelam 1954 yao ngai mu, chera japen me byelam 39 yao wa shi ne amyin cho do hod ra mo ngai mu, a na chi yo je sho ngai re shi ne amyin cho do hod ru byelam 65 yao ngai ra akhyo go ba ra. Chera japen cam ma mang din sugam akhang lai san bye ra February lo sen 1 ba ne me a na ba je sho AAPP khyo yang gaog tsag do ru ngai mu ga gae yung yin se hod ru wa chera japen byelam 1241 yao tho je ne ayao jo ra ga mu sun gyo do ru ngai. Lo myan lo the khyo lodun ho ru che me do no wa lodun re tin gyo na ra mi phum mu na lab yao yo gun se na gusho.